का मुन्ना? हाँ? यो थारो पग कां थी भांगी गयो? अरे, वणी छोरी ने स्कूटी भड़की दी यार। अरे, तो रोड पे कां, वो तो बगले रेणो चावे नी। अरे, पण मूं तो मारे खेत में पाणत करियो तो यार। बहुत डर लगता था साहब बचपन में। जदी मम्मी नागो पुगो करीन भाटो रगड़ी रगड़ी हपड़ाती। ठंड री वाजती खतरनाक। सामने से यदि ट्रक आए तो उतनी ही जगह छोड़ें जितने में ट्रक निकल जाए। लेकिन अगर छोरी की स्कूटी जो आवे नी तो एरे मेरे का खेतां भागी जानो। कई मालम भगती रुके न रुके। अरे यार मुन्ना। हाँ? मूं एक बात होची रो यार। कई? मूं होची रो यार, सरपंच का चुनाव हो गया, मैं सरपंच का चुनाव लड़ लूं यार। ए वेंडिया, थने भाभी वोट नी देगा रे। हजारों मुश्किलों से लड़ना पड़ता है और लोग कहते हैं, मजे तो तुम ले रहे हो। जब हम अमीर आदमी बन जाएंगे, तो एक आदमी रखेंगे जो माणी जगह ठंड में हपड़ा रो काम करेगा। सरपंच के चुनाव आ रहे हैं, राजनीति के चक्कर में आपसी मतभेद ना बढ़ाएं। शादियों का सीजन है, लोग जिमवा भी नी बुलागा। व्यवहार हटा, न्योता कटा। फंदीज कटा। रावा के खेतों में कंघी जो करे हवाएं। गेहूं के खे-, कंघी जो करे हवाएं। पण घणा लोगां ने या मालूम कोनी के जण दन या मुंडो धोवेगा, वण दन अमास ने पूनम दोई भेरा नजरे आवेगा। मुन्ना भैया, मैंने मेरे घर वालों से बोला कि मुझे लव मैरिज करनी है, लेकिन उनको ये बात सुन के उनके होश उड़ गए। अरे, वणा नी देखियो घणी कार्या कुण सेट हुई गी। पापा पूछते, लड़का क्या करता है? थारा बाप ने कीजे छोरो 2 बीघा में गेहूं बई दा, पर बाको यालो रोजड़ा ताड़ी। चलो, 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 निम्बाड़ा, चित्तौड़गढ़, डबोक, सांवरिया जी। एरोप्लेन है यो, एरोप्लेन। It's my life, it's now। खेलने की उम्र में नाम बनाया है, चर्चे तो होने ही थे। हम लड़के हैं जनाब, हम लड़की को छेड़ें या लड़की हमें छेड़े, लोग ठोके तो मागाने।